Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ do ojlɛ ogbɛ susu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, nado nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ nado má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛ susu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn nado xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, nado ɖo mima ɖo ogbɛ susu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ nado mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí sɔ mɔ jlɔjɛ mítɔn ɖevo to ogbɛ susu gege kpo hwenu, bɔ egbe lɔ mí na lɛ kpowun mítɔn jɛ akpa awetɔ Daniɛli ota 11 ji, bɔ e lɛ sɔn afɔ etɔn 21. Ni nyɔnɛn na mì ɖɔ kɛtɛgbe ɖie un to ɖiɖɔ lɔ, ota 11tɔ lɔ, gaɖiɖi etɔn e su kpɔ gege, wɛ zɔn bɔ mí mɛ ɖo awe, bɔ akpa ehe ji mí na lilɛ jɛ, akpa ehe lɔ ji he nyi akpa godotɔ, bɔ na xi ɛ do le. Kpoɖɔ azɔnxɔ etɔn mɛ wɛ gbɛtɔ ovlɛnɔ ɖe na shite te, mɛhe ye ma ko na ogbɛdo axɔluɖu lɔ tɔn xlan gba. Shigba ewɔ na wa to ojlɛ blɛwu tɔn mɛ, bo na sɔ yi axɔluɖu lɔ gbɔn ovlɛko lɛ dali. Kpoɖɔ awa singigɔ tɔn lɛ ɖe wɛ ye na yi do kplɔ ye yi sɔn nukɔn etɔn, bo na sɔ nyi gbigba. Mɔ wɛ ga axɔvi alɛnu etɔn tɔn lɛ. Kpoɖɔ kɛɖɛɖi alɛnu he ye basi kpo e kpo, ewɔ na yi oklɔ do wazɔn. Na ewɔ na hɛ ji wa bo na lɛzun huhlɔnnɔ kpo omɛ vude kpo. To ojlɛ jijɔxo tɔn mɛ wɛ ewɔ na wa, yeɖɔ otɛn jonɔ gbɛtɔ ta ɖaxo, gbɛtɔ ta lɔ tɔn lɛ ji. Ewɔ bo na sɔ wa enɛ he otɔ etɔn lɛ ma ko wa, mɔ otɔ otɔ etɔn lɛ tɔn ma wa gba. Ewɔ na vunvun amanu to ye shɛnshɛn kpo ogblenu kpo kpo adɔkunnu kpo, mɔ wɛ ewɔ na blaɖɔ nublaɖɔ etɔn lɛ do figangan lɛ lɔ go, yeɖɔ na ojlɛ ɖe. Ewɔ na sɔ fɔn na adan huhlɔn etɔn kpo tudido etɔn kpo do axɔlu huwaji tɔn ji go kpo ahwanfuntɔ ɖaxo ɖe lɛ kpo. Axɔlu huwaji tɔn na sɔ fun ahwan to ahwanfuntɛn mɛ kpo ahwanfuntɔ ɖaxo gege hlɔnhlɔnnɔ ɖe kpo. Shigba ewɔ ma na nɔte gba, na ye na blaɖɔ nublaɖɔ lɛ ɖɔ do ewɔ go. Mɔ wɛ ye he ɖu sɔn nugbotɛn etɔn lɛ mɛ na gbɛ. Kpoɖɔ ahwanfuntɔ lɛ na gɔfla, kpoɖɔ mɛsusu na juwayi alantɔ shiɔ lɛ. Kpoɖɔ na axɔlu awe he lɛ tɔn, ayiha yetɔn lɛ na tin nado wa odanu. Ye na sɔ nɔ ɖɔ xo lalo lɛ tɔn tavo ɖokpo ji, shigba e ma na ɖo ale gba, na gansho okpodo na tin to ojlɛ ɖiɖe ji. Hwenɛnu wɛ ewɔ na lɛgɔ biɔ ayigba etɔn mɛ kpo adɔkun susu kpo. Ayiha etɔn na sɔ tin to alɛnu wiwe lɔ go. Ewɔ na sɔ wa xomɛhunhun etɔn, bo sɔ lɛgɔ do ayigba etɔn titi mɛ. To ojlɛ ɖiɖe lɔ ji ewɔ na lɛgɔ bo wa biɔ huwaji mɛ. Shigba e ma na nyi to ojlɛ agogbonɛ mɛ tɔn dile e te to nukɔn mɛ gba, na ohun Kitimi tɔn lɛ na wa e ji. Enɛ wutu ye na hɛn ewɔ nyi adinɔ bo sɔ lɛgɔ bo sɔ tindo xomɛgble do alɛnu lɔ go bo sɔ wa xomɛhunhun etɔn. Ewɔ, ye ɖɔ ewɔ na lɛgɔ bo sɔ tindo mɛxokpɔn xlan ye xe gbɛ alɛnu wiwe lɔ ɖayi lɛ. Awa lɛ na sɔ shite to ada etɔn ji, ye bo na sɔ flu fi wiwe lɔ, ye ɖɔ agbo lɔ, bo na sɔ ɖe avɔnunina mimɛ hwekpokponu tɔn lɛ sɛ. Ye ɖɔ bo na sɔ ze osunu lɔ xe nɔ basi ovɛjɛ ɖaga. Kpoɖɔ mɛnkɔ ye xe ye nyi xlan do azo nu do alɛnu lɔ go lɛ na nyi hinhɛn flu gbɔn ovlɛ dali. Shigba omɛ xe nyɔ Jiwheyɛwhe yetɔn lɛ na nyi huhlɔnnɔ bo sɔ wa asukanu lɛ. Kpoɖɔ mɛkplɔntɔ gbɛtɔ lɛ tɔn lɛ na kplɔn mɛ susu, gansho ye na jai gbɔn ohi dali kpoɖɔ gbɔn ozolɔ dali, gbɔn mɛmɛglɔ dali kpoɖɔ gbɔn ogblan dali azan susu. Dinvie hwenue na ye na jai, ye na nyi omɛ yi alɔgɔ kpɛvi ɖe do gɔalɔ na, shigba mɛ susu na yi ovlɛ lɛ do kɔn yeɖe ɖokpɔ xlan ye. Kpoɖɔ vuɖe sɔn mɛkplɔntɔ lɛ mɛ na jai, nado hɛn ye we, kpoɖɔ nado lɛ ye we, kpoɖɔ nado hɛn ye zun wiwe. Ye ɖɔ jɛ ojlɛ okpodo lɔ tɔn. Na e gbɛ sɔ tin na ojlɛ dide lɔ. Kpoɖɔ axɔlu lɔ na nɔ wa kɛɖɛɖi ojlo etɔn. Ewɔ na sɔ nɔ ze eɖe ɖaga bo sɔ nɔ hɛn eɖe klo to yɛwhe lɛkpo ji bo sɔ nɔ ɖɔxo onu jawu jawu lɛ tɔn do Jiwheyɛwhe yɛwhe lɛ tɔn go. Ewɔ na sɔ mɔ ɖagbe kaka xomɛgble do nyi hinhɛn lɔ ɖɔ. Na enɛ xe ye dota na na nyi wiwa. Mɔ ewɔ ma na xo yɛwhe otɔ etɔn lɛ tɔn kpɔn gba, kavi nujlo nyɔnu lɛ tɔn, kavi xo yɛwhe ɖekpekpe kpɔn gba, na ewɔ na hɛn eɖe klo to kpokpo ji. Shigba to azɔnxɔ etɔn mɛ wɛ ewɔ na gbogbe na yɛwhe agboxomɛ lɛ tɔn. Kpoɖɔ yɛwhe mɛxe otɔ etɔn lɛ ma nyɔɛn ɖe wɛ ewɔ na yi sika kpo fataka kpo do gbogbe na, kpo zannu xɔakwɛ lɛ kpo, kpo onu hwankpɛnɔ lɛ kpo. Ewɔ na sɔ zan xɛ agbo siɛnsiɛn lɛ gbɔn alɔgɔ yɛwhe ojonɔ lɛ tɔn dali. Mɛxe ewɔ na yi gbe na bo hɛn su deji kpo gigo kpo. Ewɔ bo na hɛn ye nado ɖugan to mɛsusu ji, bo na ma sɔ yi ayigba na akwɛta ɖe. Kpoɖɔ to ojlɛ okpodo lɛ tɔn lɔ mɛ wɛ axɔlu huwaji tɔn na sɔta ewɔ. Kpoɖɔ axɔlu agewaji tɔn na wa ewɔ ji taidi ojɛhɔn ahizi ɖe, kpo kɛkɛ lɛ kpo, kpo osɔnɔ lɛ kpo, kpo ohun lɛ kpo. Ewɔ na sɔ biɔ oto lɛ mɛ bo na gɔfla bo juwayi. Ewɔ na biɔ ayigba gigonɔ lɔ ga, oto susu na nyi gɔxu na, shigba exe lɛ na nyi hinhɛn sɔn alɔ etɔn mɛ: Edomi kpo Moabi kpo, kpo nukɔntɔ ovi Amoni tɔn lɛ kpo. Ewɔ na dlɛn alɔ etɔn jɛgbonu ga ɖo oto lɛ ji, kpoɖɔ ayigba Egipti tɔn ma na hɔngan gba. Shigba ewɔ na tindo huhlɔn ɖo adɔkun sika tɔn kpo fataka tɔn kpo ji, kpoɖɔ ɖo onu xɔakwɛ Egipti tɔn lɛkpo ji, kpoɖɔ Libianu lɛ kpo Etiopianu lɛ kpo na tin to afɔɖiɖe etɔn lɛ kɔn. Shigba linlin lɛ sɔn hwezɛtɛn kpoɖɔ sɔn agewaji na dotukla ɛ. E na sɔ jɛ gbonu yi kpo xomɛwlu ɖaxo kpo na ɖo va kpodo na ɖo do kpa na mɛsusu. Ewɔ bo na sɔ ɖɔ agoxɔ oxɔmɛ etɔn tɔn lɛ to oxu lɛ shɛnshɛn to oso wiwe gigonɔ lɔ tɔn ji. Gansho ewɔ na wa jɛ kpodo etɔn bɔ mɛɖe ma na sɔ gɔ alɔ nɛ ba. Nishɛ, nishɛ. Mi ɖɔ do Oklunɔ to gbɔn cɔ mi o he na mi to xixia weta lɔ mɛ, bɔ ɖe n ɖo xia, n mɔ ɖɔ nu yɔyɔ ɖe ma tin to ayigba ji fi. Nugbo e ɖɔ nu ɖe jɔ, e gan nyi nu he Aflika sin to, miwu Aflika lɛ mi ma mɔ nukun jɛ mɛ, ntoli o aho agewaji ɖe yovo yɔ ɖɔ Occident, fi wɛ e jɔ te. Bɔ axɔlu ene he ci te vlakancan flakancan ɖe ma ɖo na yi tɛnmɛ, shigba he mɔ tɛnmɛ yi, axɔlu ene ye nɔ yrɔ yinkɔ etɔn ɖɔ Antioche Épiphane. Bɔ e ci te to hwenɛnu, bɔ ɖe ɖo fɔn lɔ, nu he jlɛ kpodo Ju lɛ kpo, ntoli numimɔ lɔ he ɖe ji wɛ do xia Daniel, e jɔ. E jɔ bɔ nunywɛtɔ lɛ din do na bo kan ɖayi. Bɔ nu e jɛ xa Ju lɛ to tan lɔ mɛ, e siɛn gbe, e ɖɔ na Ju lɛ ɖɔ ye ni jo sinsɛn Mawu tɔn do bo wa yi nu he yewu Glɛki lɛ, ntoli Glɛki lɛ wɛ tin to ogan ji to tan lɔ mɛ. Ye ni wa yi nu he nyi nunina ye lɛ tɔn bo sɛn ovodun he nɔ yɔ ɖɔ Xɛvioso to ye de, ye yɔ ɖɔ Zeus Olympien. Bɔ to tan lɔ mɛ Ju ɖe gbɛ gbe na oxo axɔlu ene lɔ tɔn, ye va wɔbuwɔbu sudo ɖiɖe xlɔ ɖɔ gbɔn pɛpɛ to ye mɛ. Ye mɔ klɔ sɔn Ju ɖe lɛ mɛ, ɖe ma ɖe tin to klɔ mɛ, yisenɔ afɔ ɖokpo ge, afɔ ɖokpo tɔ, mi na ɖɔ Ju afɔ ɖokpo jiwi, mɛ afɔ ɖokpo tɔ lɛ, ye srɛ ɖe lɛ bɔ ye hu kɔn ayi. Ni mi gan xia tan lɔ to yovogbe mɛ na ze li wekinkan lɔ ɖayi. Wɛ ena eye mi ɖɔ nu yɔyɔ ɖe ma tin to hweglɔ fi, n ko ɖɔ na mi ɖɔ ayigba mitɔn kpo nu e do jɔ lɛ kpo, e tayi ɖi agba kɛkɛ wɛ. Nugbo ni mi nɔ mi xia wiwe, bo xia Ezekiel sin we, mi na mɔ fi ye ɖo agba kɛkɛ lɔ, ɖe to Jiwheyɛwhe sin nukɔn bo do lɛ, bo e ɖo nukun lɛ kɛɖɛ lɛ lo, angɛli ye do lɛ lɛ li, angɛli ye do xɔ ɖe ji lɛ, yewu lɛ lɔsu ɖo nukun sɔn ta kaka wa yi afɔ yetɔn ji. Haleluya. Bɔ ni mi na ɖo kpɔn nu he jɔ xa Ju lɛ to hwenɛnu, bɔ mi ka ɖo ɖɔ ɖɔ ayigba he ji mi tin te kpo nu e do jɔ lɛ kpo, e tayi ɖi agba kɛkɛ, e do lɛ, e do lɛ, e na yi nukɔn, bo ɖo lilɛ, bo yi, bo ɖo wa. Hwenɛ mi lɛsu na sɔ ajɛ jlɛ mɔkɔ mɛ. Na wɛ mi na basi ɖo? Weta lɔ ɖɔ mɛ he nyɔ Jiwheyɛwhe yetɔn lɛ, ye na do tu bo sian li, ye na gbɛ gbe na axɔlu lɔ. Nugbo hwenu yewu lɛ gbɛ gbe na axɔlu lɔ, ye hu sukpɔ to ye mɛ. Na wɛ mi to awuwle ɖo, na nɔ singan do glɔn awufiɛsa ɖevo ɖe na wa ayihɔn ji? Bɔ e ma ɖe Jiwheyɛwhe sin mɛ do vo, hwɛ co ɖe akɔta ɖevo lɛ ɖo vo. Ntoli mi xia, mi na mɔ ɖɔ e ɖɔ le roi du Nord, axɔlu ehe nyi agewaji tɔn. E fɔn tite ɖo roi du Sud ji. Bɔ hwenu e fɔn ahwan kpo ɖo mɛ to huwaji, abi ma nyɔ ɖe nɔ ɖɔ, mɛ ɖe to Sud lɔ ji. Bɔ e ma ɖu, aɖi wɛ, aɖi ene lɔ wɛ mla xomɛ nɛ bɔ e ɖo fɔn jɛ Ju lɛ ji. E do ya na ye titengbe. E do ya na ye. Wɛ ni mi kpɔn tan lɔ mɛ, mɛɖe nɔ ɖɔ xo, nunywɛtɔ ɖe nɔ ɖɔ xo, ɖɔ ni ye to dindin mɛ ɖe ji ya tawun to ayigba ji fi, Ju lɛ wɛ nyi mɛ titan. Ye ji agbawo. Mɛ awetɔ e hodo lɛ wɛ nyi miwu Afrika gbeji lɛ. Wɛ nɔ alɛ kpɔn ɖɔ awuzu lɔ ɖevo ɖe na wa, fitɛ kɛ ka na wa ɖo? N ma nywɛ. Shigba nu e to taji wɛ nyi nɔ mi ni hɔn biɔ Mawu mɛ kpodo gbeyi ayixa tɔn yise tɔn ɖokpo kpo. Nugbo e ɖɔ nu tɛmɛ tɛmɛ o biɔ agun mɛ to egbe kpodo na ɖo ɖu, na ɖo nu, na ɖo nyi mɛɖe, na ɖo do mɛɖe xia ɖɔ nyɛ wɛ sɔli. Bɔ mɛ lɛ mɔ nɔ gbɛ nu e, nu ɖe na jɔ mɛ ko to agun mɛ azan dide bo yi ɖo gɔ na, yi aze ɖo gɔ na, yi owɔn, yi nu ma kan, e sukpɔ. Mɛ to kplɛ kpo mɛ, mɛnu wɛ nyɛ jan nyi, yɛ mɛɖe to gbeje se, mɛnu wɛ yɛ jan nyi. Ahuzu lɔ mɛ be Jiwheyɛwhe gan kpɔn mi bo na ɖɔ ɖeɖovo ce ɖokpo ɖe ɖie? E ke wɔ ɖeɖovo ce wɛ. Bɔ ɖeɖovo ɖe ye mɔ to jlɛ nɛ mɛ lɛ, ye hu ye mɛ kpo, ntoli ye gbɛ ɖɔ emi ma li ta yi na axɔlu Antiochus Epiphane lɔ. Mɔ sɔ hu ye mɛ ɖelɛ. E tin mɛ ɖe dɔn sɔn ehe Ju lɛ mɛ bo klɔ lɛ, e wa ma ayigba kpo ye kpo. Shigba kpodo etɔn yi wɛ ku yi va sudo. Wɛ ni mi kpɔn kaka mi na mɔ ɖɔ ovɔ kpo vɔ kpo wɛ lɛ kpo. E ma yin ɖo yɔ mi na vɔ lɛ kpo, hun azɔn yi mi tɔn mi nɔ wa, nu yi ɖagbe mi nɔ wle bo na tɔju nu mi tɔn lɛ. Shigba nɛ lɛ ɖe ma ɖo ɖu to mi ji. Ayiha mi tɔn nɔ na ca kpodo Jiwhe kpo to nugbo kpo adodo kpo mɛ. Ntoli etɛ wutu? Ntoli azan nukɔntɔn. Ntoli etɛ wutu? Ntoli hwlɛngan alindɔn mitɔn tɔn wutu. Ntoli etɛ wutu? Mi ma jlo ye ni mɔ mi to wluwlu mɛ. Mi jlo na yin ɖeɖovo na Jiwheyɛwhe. Bɔ adan nu agbo mɛ hweɖelɛnu ma. Ni axɔlu ma tɛ tin bo fɔn to akɔta ɖe ta ji, bo fɔn jɛ yisenɔ lɛ ji. Nukunbia sin adan nu agbo mɛ ma. Kplekpɔn sin adan nu agbo mɛ ma. Adan kɔnkɔn nu agbo mɛ ma. Shigba to adan gbigbo nɛ lɛ nutɛ, be ye na mɔ mi tayi ɖi mɛ ɖe do tu ɖo Jiwheyɛwhe go gli? N to sise to ayiha ce mɛ ɖɔ mi to ɖiɖɔ e ma tin. A, e tin. E tin, e tin, e ko tin to wɛwɛ hwenu bo na vɔ tin kaka doyi doyi to Jesu sin yinkɔ mɛ. Nu e zɔn n ɖo ɖɔ mɔ na mi, mi flin ɖɔ hwenu ɖe Eli e gbo ta na Balu sin axɔlu lɛ, ogan sinsɛntɔ lɛ. Bɔ e ɖo hɔn wezun. Mi hɔn wezun bo azɔn ɖo lɔ. Wɛ jrɛ lɔ, mi mɔ nu e do jijɔ ni. Mi nyɔn ɖɔ fi ɖe je mi je yi. Nunywɛtɔ ɖo na xɔ alixa etɔn, bo na mɔ ɖɔ, aha, e gan wa jɔ, akɔta ɖe gan fɔn, ogan ɖe gan fɔn, bo na ɖɔ mi lɔ, ye ma xo ɖɛ, ɖiɖe ye bayi do to Daniɛli sin hwenu. Mi gbɔ, mɛmɛ sunu, mɛ n wanna, mɛmɛ nyɔnu, ye ni mɔ mi tayi ɖi Daniɛli to hwenɛnu, ye ni mɔ mi tayi ɖi Shadrach, Meshach, Abednego to hwenɛnu. Ama mi ni ma jo mi ɖe ɖo ayi na klɔ blo. Ni a yi yisenɔ, bo ɖo klɔ, bo ɖo lalo, bo ɖo mɛsisrɛ, bo ɖo aho ɖe nɔ manipuler, aze sin wa lɔ. Gbɛ kplɛ kpo ɖe ayi, jrɛ gbɛ kpo. Jrɛ gbɛ kpo, oku ni ma mɔ mɛ amlɔn mɛ blo, kpo nɛ lɛ kpo blo. Gbɛ bi ɖe ayi. Alɔ towe ni yi aga xɔ towe mɛ, koli towe kpo ni yi do. A ni do ta do ɖɔ: Baba, n wa, n wa, n to nu e gbɛ ɖe ayi. A ma besoin na yi ɖɔ na yɛwhenɔ dandan. Shigba to xɔ towe mɛ, to ayiha towe mɛ gɔngɔn, a ni bɛ axwa ɖɔ n to gbigbɛ ɖe ayi. E nɔ xo avun xa mi gbɔn hun mɛ, n jo kplɛ kpo ɖe ayi na we Jesu. Wɔsu ɖɔ ma, e ɖɔ mi wa de, mi wo e do agban kpikpɛn ɖo ta na lɛ, mi zrɔn ye ɖe ayi, nyi na sɔ na mi gbɔjɛ. Mɛ nyi agban kpikpɛn lɔ lɛ, ohun hwɛndo ɖe lɛ tɔn wɛ be. Nu e tin bo do jɔ din, e fla ayi be, ni mi kpɔn nu ɖe, aho, gbɛtɔ, he ko yi nu alɛ kpodo zinvu kpo gbɔn alɔkpa alɔkpa lɛ, ɖe nɔ ɖɔ xo xlan ovi hwɛndo lɛ tɔn ji, bo nɔ ɖɔ xo ɖo ohun lɛ ji, bo nɔ ɖɔ ɖɔ ohun mi tɔn wɛ be, ni yi gbɔn le, ni yi gbɔn le, bɔ awutu nyrankan nɔ bɛ to hun mɛ, bɔ hun nɔ bɛ zigidi to olan mɛ, hwɛndo mɛ tɔn, so hwɛndo enɛ lɛ tɔn mɛ. Bɔ ɖelɛ a mɔ AVC, ɖelɛ a mɔ embolie pulmonaire abi na awutu lɔ nɔ yi, awutu e nɔ boucher artère. Shigba, eyin nɔ mi lɔ, mi nɔ te to Kristi mɛ nugbo nugbo, eyin mɛ nɔ yrɔ hun enɛ lɛ, bo nɔ jrɛ nu ɖo xlan hun, bo nɔ ɖe gbe ɖɔ hun mi tɔn wɛ, mi lɛ wɛ ɖu e be, ni yi gbɔn le, e na jrɛ vɔ tata. Ntoli, hwenu e ahovi wa de we, e ma mɔ nuɖe kpekpe he nyi etɔn to yɛ mɛ. E ma mɔ nuɖe kpekpe he nyi etɔn to yɛ mɛ. E ma sigan ɖu to ji we. Yovogbe ɖɔ: le diable, il vient à moi, mais il y a rien de lui en moi. Ni ma mɔ nu etɔn ɖe kpekpe to yɛ mɛ blo. Mɔ wɛ a na sɔ hɔngan. Ni a yi hwɛndotɔ, a yi hwɛndonɔ, a sɔ nɔ na kplɔn ovi towe lɛ lɔsu ɖo aliho lɔ ji. Wɛ ɖe nyi kpɔn akpa awetɔ Daniɛli ta 11tɔ lɔ ji. E hɛn ha ce xɔ akpa. Bɔ mɔ nɔ, a, Jiwheyɛwhe, e ko to nu sɔ na mɛ ɖe lɛ to akpa ɖe ji. Mɔ e na sɔ sɔ na mɛkpo hugan. Bɔ ɖe mitɔn ma nyi jaflɛ sɔn gigo lɔ mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ɖe mitɔn ma nyi gbɛ ɖayi to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ɖe mitɔn ma toli nu ayihɔn etɔn lɛ wutu bo na gbɛ gbe ɖayi na Klisti bo na yi ca kpodo ayihɔn mɛ lɛ kpo. Ɖiɖe oJu ɖe lɛ bayi to weta lɔ mɛ fi, bo yi gbe na klɔ, na ɖo mɔ ayigba yi, na ɖo mɔ adɔkun yi, shigba kpodo etɔn, ye mɛkpo va sudo. Mawu ma ɖike bɔ ye na mɔ mi to ogbɛtɔ ha enɛ lɛ mɛ. Ma yi nukɔn ba o. Na nɔ te fi bo na xo ɖɛ, na xo ɖɛ na agun Oklunɔ tɔn. Baba, to Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ, mi ɖɔ n do we na acɛ we gɔkɔ na mi to jlɛ ye mɛ. Bɔ mi mɔ nu e jɔ lɔ to akpa awetɔ Daniɛli ta 11 mɛ bo do xia nɔ axɔlu xe nyi Antiochi Epifani bo fɔn ci te to hwenɛnu to e nyɔ sidan bo va Ju sukpɔ sudo, ntoli axɔlu e fun ahwan xa, e ma mɔ ɖiɖe e ma ɖu to ahwan lɔ ji ɖiɖe e jlo e ɖo. Baba, mi xo ɖɛ, ɖe tukla na fɔn ɖo agun towe ji, hɛn mi ɖo te gligli, hɛn yɛwhenɔ sunnu, yɛwhenɔ nyɔnu lɛ ɖo te gligli. N xo ɖɛ na exe nyi mɛmɛ sunnu, mɛmɛ nyɔnu xe ko to yise mɛ, xe a do nu xia ɖɔ mlɔ ye to cɔci yi pɛpɛ, shigba ma sɔ nyɔ ye ba, bɔ ayiha yetɔn sin lilɛ wa nyi jale, bo Jiwheyɛwhe, mɛnu de wɛ na yi? N lɛ kɔ wa. Ye to mɔ ɖɔ, ye to nu bla, ye to ɖɛ xo. N xo ɖɛ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, yɛ nɔ lɛ kɔ kpɔn towe nɔ lɛ bo nɔ ze ye fɔn hwenu ɖe ye lɛnvɔjɔ lɔ to nugbo nugbo to ayiha mɛ. Ze mɛmɛ sunnu lɛ lɛ fɔn tite, ze mɛmɛ nyɔnu lɛ lɛ fɔn tite, bo vɔ gɔ ye ze ɖayi ɖo nugbo towe mɛ, adodo towe mɛ, hwlɛngan towe mɛ. Aa Baba, ni mi mɔ we bo sɔ wa nyi gbɛ ɖayi, ale tɛ wɛ nyi na mi ɖɔ mi xodo we to ayigba ji fi? N xo ɖɛ na gbɛtɔ xe tin to gbɛ ɖayi mɛ to gbigbɔ mɛ bɔ ye ma wo tɛ mɔ nukun jɛ e mɛ. Do xia ye, do ɖe we xia ye bo gɔ ye wa ɖo jɛ mɛ. A ma nɔ wa jɔ gugu, amu Baba, a ma nɔ wa jɔ gugu. A ɖike vi towe ɖe kpekpe bu blo. Azan tɔn ne xia, a ɖɔ to xo towe mɛ, to ehe wema Jan tɔn mɛ ɖɔ, mɛ ɖe otɔ na mi lɛ, ye na wa mi de, mi wulɛ ma sɔ gbɛ ye ɖayi. Aa Baba, ni a mɔ ɖɔ gbɛtɔ xe ko tin to gbɛ ɖayi gbigbɔ mɛ tɔn lɛ, xe nyi mɛ ɖe otɔ na we, bɔ ayihɔn ko fi yi, akwɛ sin wanyina ko fi yi, nu ayihɔn etɔn lɛ wan tuntun, ayihɔn etɔn lɛ ko fi yi, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, lɛ ye kɔ na wa hwlɛngan mɛ, lɛ kɔ na ye wa hwlɛngan mɛ, na hwlɛngan ni ca kpodo ye kpo, ye lɔsu ni ca kpodo hwlɛngan kpo bo hɛn siɛnsiɛn. Nyɛ lɔsu lo ɖe a ka zan bo do xo lɔ ɖɔ ɖo, n vɛ we ɖɔ xixlo ayi kpikpa tɔn to kle kpodo zan kpo na ɖo nyi cica kpodo yɛ kpo to nugbo kpodo adodo kpo mɛ ni gɔ nyɛ mɛ, sɔ e ni gɔ nyɛ mɛ. N ɖɔ n do we na a se ɖɛ gbe mitɔn se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Ni shɛ. Bɔ ya to gbe ce se bɔ a ma ko nyɔ hwlɛngantɔ, bɔ nu ɖe n to ɖiɖɔ lɔ e nyi nu ɖe bo hɛn ayiha towe xɔ akpa. A ma gan nɔ ayigba ji fi ma mɔ hwlɛngan. Nɛ e nyi mi ɖo nu lɛ kpo, ko si nu ɖe kpekpe ɖe a ɖo, bɔ ya ma tɛ sɔ ɖo nu ɖe kpekpe, ma kpɔn ɖɔ emi lɛ ma ɖo nu ɖe kpekpe, Mawu lɔ ma gan xia mi ɖo kɔ ehe o. Lalo wɛ. Ma ɖo nu ɖe kpekpe towe lɔ din wɛ tɛ sɔ te, ɖo ni gbɛtɔ ha enɛ lɛ wɛ nɔ yawu wa nu ɖaxo ha. Bɔ ni a gbe ce se din bɔ a ma ɖo hwlɛngantɔ, jɛ kpo hun nu towe na ɖo xo ɖɛ hwlɛngan tɔn kpodo ayiha towe lɛ kpo. Jiwheyɛwhe, n do se gbe towe, bɔ n ma ja nyi gbɛ ɖayi to nukɔn towe, ntoli nyɛ wɛ nyi mɛ datɔ. Nu e nɔ nylan do ce lɛ su. Nu e nɔ ma wa do ce lɛ su. Nu e do avun xoxa mi lɛ su kpɔ. Shigba to hwihwɛ mɛ, n wa ze nyɛ ɖe ɖo alɔ towe mɛ. N ze ayiha ce lɔ ɖo alɔ towe mɛ. Ayiha mayise tɔn lɔ, n ze ɖo alɔ towe mɛ, bo yi Klisti ogbɛte. N yi ayiha yise tɔn, n yi hwlɛngan etɔn, n yi nyɔ etɔn, n yi wanyina etɔn, n yi nugbo etɔn, ntoli n ma ja ku bo na ɖido ehe va sudo. Hwenɛ na ku, n jlo na biɔ gigo towe mɛ. Jaale, wa lɛbla na mi, jo nylando ce lɛ na mi, bo lɛ mi we ma we, tayi ɖi sekanfun ago mɛnɛ mɛnɛ, na ma lɛzun ovi towe lɔsu ga. N ɖɔ n do we, ntoli a ko basi to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ni shɛ. Eya xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ, bo nyɔɛ ɖɔ hwlɛngan biɔ xwe towe gbe, hwlɛngan biɔ ayiha towe mɛ. Ma hɛn na ɖe we co blo, ɖɔ ni sɔ xo ɖɛ ɖɔ ni do agun ɖe mɛ emi na biɔ bo na hɛn yise mitɔn gligli kaka yi kpodo, ni do xia mi, e na sɔ do xia we. A na sɔ mɔ nuɖuɖu gbigbɔ tɔn ɖu to flɛ na ɖo sigan hwɛn, bo yɛ kpodo hwɛndo towe kpo, Jiwheyɛwhe na hwlɛn mɛkpo gan. E nyɔ, ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ. Yi nudɔdo ce, mɛmɛ sunnu, mɛmɛ nyɔnu, mɛ nyiwanna, to fi ɖe kpe ɖe mi tite Gunnu lɛ, to fi ɖe kpe ɖe mi tite, to Paris, yovo tomɛ fi ya, to Allemagne ya, to Londres ya, to Afrika gbeji ya, to Awɔnlin sin acɛ mɛ dɔ ya, Yɔrɔ, Gbadagi, mi nudɔdo ce, bo yi nudɔdo mɛ hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi hwe ɖevo nu, to jlɛ mitɔn ogbɛ kpo, ogbɛ susu gege kpo hwenu. E ɖa bɔ.